Taq qakomonal, re' hat taq aj Poqomchi', hoj aj Poqon, ayu' ne qak'uhtam taq aweh, ne anuk'em taq ko' taq oq aweh, ma' chi loq' ta, ne anuk'em taq nik' wach risuqkiil re' halik ku k'achlik chi qayejaal, chi qaxilak re' xkiwa'uuj taqe loq i qatuut i qajaaw, i qamaam qati't najtir q'iij saqum. Chi je' aj wili, ayu' wilik tz'iin re' xkikamaneej taqe loq qatuut qajaaw, i qamaam qati't. Ayu' wilik miloj pan iik re' xkik'ux taqe loq i qatuut qajaaw najtir q'iij. Ayu' wilik i k'isa ikom nawil taq, re' ikom wili re' kehtalil taqe aj najtir q'iij, re' taqe xqatuut i qajaaw, qamaam qati't. Re' wilik chipaam i k'isa ikom wili, ayu' wilik i kakaw re' xkiket wii' taqe yuuq' k'ixkaab', re' xkiha'uuj wo' keh noq nwih'ik jeno' kikamaj re' wilik riloq'il. Ayu' chi juntar wilik i jenaj wach k'isa ikom, wilik risajiij, puro risajiij, jugo de caña nki taqe reh. Re' re' xkiha'uuj taqe loq i qatuut i qajaaw, i qamaam qati't najtir q'iij, xik'ihik wach naah ak'al, xik'acharik. Y ayu' wilik tool, re' halik xik'ulik cho wii', xikiyew cho wii' kiwa'. Ayu' wilik i johm, re' wili johm, re' wili xiha'lik cho wii' i qatuut i qajaaw najtir q'iij saqum. Re' wili i wilik ayu' moxan. Re' moxan wili, pues, ri'an significar re' xkitz'aaj taq loq i qatuut i qajaaw najtir q'iij saqum. Ma' qasacham ta wach, ku wilik, ku k'ahchi' qakamaneem. Ayu' wilik jenaj k'isa suh re' k'amb'al kiha' taqe qatuut i qajaaw noq ki'ooj kamanoom chi ab'ixik ris taq pan taq raxchee' chi riq'eb'erik ye'aab' reh i qawa' qaha'. Ayu' wilik i pahchay kalaab', pahchamaj pan iik ruuk' i xaq wa' pura, wili riwa'kiil ri', re' wili nkikoj taqe tuutb'ees pan xoht, entonces re' wili i raab', re' wili taqe chu'nchel, wili k'iyoy re' nkiyojb'aaj taqe re' xkiwa'uuj kikamaneej taqe loq i qamaam qati't. Ayu' wilik i sa'im. Re' wili saq iik nq'oraa reh, re' xkiwak'uuj kiha'uuj wo' taqe loq keh. Entonces chi je' wili, re' chi wilik chipaam i k'isa uk'b'al wili, k'isa johm, kape jok reh pan qaq'orb'al. To re' wili xkikuk'ej loq chipaam i kikamaj noq ki'ooj pan kikamaj. Re' wilik ayu', re' tool wili, re' wili k'ulb'al kiwa' taqe qamaam qati't najtir q'iij saqum, re' tool wili, pero re' wilik chipaam, re' wili neniq'orom aweh, re' nq'oraa reh iswiik', iswiik' nq'oraa reh, wilik jenaj chi q'orik, isis qojki reh, re' wili q'oor maatz'i', re' xkiha'uuj wo' taqe loq i qamaam i qati't noq ki'ooj chi kamanik kiqaaj je' keh chipaam i k'isa xun. Re' wili nkiq'ororik reh noq wiik jeno' kamanik je' kab' i wiik, re' wili nkik'ux taqe i qatuut i qajaaw, o re' wili nkiwa'uuj chipaam i q'ijil je' kab' i q'ijil i wiik, b'ina wili pochwiik'. Ruuk' wili k'ahchi' qakohlaam chu'nchel rik'uhtjiik taq aweh re' ha' wilik xqak'am chaloq, re' ha' wilik ku k'ahchi' qakojom pa riman re' halik kahnimaj kanoq qeh ru'um i qatuut i qajaaw najtir cho q'iij. Solo queremos compartir con todos canciones infantiles. K'isa ow. Xachahmik chi k'ulik hat k'isa ow. Chanuk'ej cho aq'ij, ma' acham cho awiib', xatk'ulik chi atz'isa ow. Ayew taq ruloq'il i cholinik, ayew taq riloq'il i cholinik, anuk'ej hat aq'ij, ayew taq riloq'il i cholinik. Xachahmik chi k'ulik hat k'isa ow, xachahmik chi k'ulik hat k'isa ow. Xanuk'ej cho aq'ij, ma' acham cho awiib', xachahmik chi k'ulik hat k'isa ow. Vamos con el otro, dice Mis, re' mis. Remis riq'or wehtal, wehtal, wehtal. Riq'or wehtal, wehtal, wehtal. Riq'or wehtal, wehtal, wehtal. Remis riq'or wehtal, wehtal, wehtal. Eh, xa suq chik rik'ux i reh, wehtal, wehtal, wehtal. Eh, xa suq chik rik'ux i reh chu'nchel, wehtal, wehtal, wehtal. Eh, xa suq chik chu'nchel, wehtal, wehtal, wehtal. Xa suq chik rik'ux xi' reh chu'nchel rehtal, rehtal, rehtal. Re' mi xawirik rib'an koq ar chi q'aaq, chi chi niwaj, waj niwaj. Re' mi xawirik rib'an koq ar chi q'aaq, xa nik' riq'or inwaj, inwaj niwaj. Xa suq chik rik'ux xi' reh chu'nchel rehtal, rehtal, rehtal.